اے باؤ جی، اس جگہ کون جاننا آ؟ کول اینڈ کول کیفے، ہیش ٹیگ مائی ڈڈیال۔ اپنے بازار تو اساں چیک کیتا، اتھا کافی زیادہ رش سی، پر اس بازارے رش اساں کی تھوڑا گھٹ نظر آئی رہیا۔ اس چوکے چ سیم ٹو سیم صورت حال ہوئی ہے، نہ ادھر رش، نہ ادھر رش، تے نہ ادھر رش۔ ادھر تو عوام ہے ہی کوئی نہ۔ اس جا اساں کی دو چار بندے نظر اچھنے، او گنے چنے، باقی اساں کی عوام نظر نہیں اچھن لگی۔ ساریاں دکاناں ویران پیاں ہوئیاں۔ دکاناں آلے بھی آخنے کوئی بندہ اچھے تو اساں بزی ہواں۔ کم کاج کیسا جائی رہیا؟ اللہ پاک نا کرم۔ آخنے دو دیہاڑے بارشاں نی وجہ سے کم کاج سلو ہویا وا۔ تھوڑا جہا ڈاؤن ہویا وا، انشاءاللہ اگلے دن ہن شادیاں نا سیزن ہے، انشاءاللہ ٹھیک ہوسی۔ بارشاں کھلسن؟ بارشاں کھلی گئیاں، بس اجا نا دن سی۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کن تہ حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گڈو نکلے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ بڑیاں دیہاڑیاں بعد اج موسم صاف ہویا، نکلتی ہے دھوپ، تے گئی ہے عوام باڑیاں وچ کنک کٹنے واسطے۔ اجا انہاں دراٹی ڈھلی رکھی ہے، دبائی تے او کنک نہیں کٹی رہے، انہاں خطرہ ہے کہ بارش دوبارہ نہ آئی جائے۔ اور اگر دبائی تے کسن، ایک تے منڈیاں نکلسن اور اس تو بعد کنک بھی زیادہ کٹن ہوسی، اس نی وجہ سے کنک اور زیادہ خراب ہوسی، کھلتی بھی ہے کہ تھوڑی بچت ہو جانی، تے کنک دستی سکی جانی ہے۔ بارشاں سے بعد جسلے موسم صاف ہونا، تے دورا تک اساں کی علاقہ نظر اچھنا ہے۔ اج ہی اساں کی او پار کوٹلی سہنسے نے پہاڑ نظر آئی رہے۔ ہر ایک بوٹا، ہر ایک مکان اساں کی بالکل صاف ستھرا نظر آئی رہیا۔ تے موسم صاف ہویا، تے اساں بھی آخیا جاں باہر پھری اچھاں۔ کیونکہ بارشاں نی وجہ سوں اساں نوں کدرے جان کو نہیں ہویا۔ سو اج اساں کی موقع ملیا باہر جانے نا۔ اساں پہنچی آیاں زمان چوک۔ بارشاں سوں بعد زمان چوک چ بھی کوئی رش ہویا، عوام نکلتی ہے باہر شاپنگ واسطے، خریداری واسطے۔ کیا حال ہے؟ اور سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ گراں گیا سو تو کہڑا رابطہ سو کیتا ہے؟ کدھر تیاری ہوئی؟ تیاری ہوئی ہے زمان چوک ڈڈیال سٹی نی۔ زمان چوک ہوا ہے، ڈڈیال ہی ہوا ہے، کوئی چینج نہیں۔ زمان چوک اگے آنا، اے پلوٹا آ۔ نہ، نہ، زمان چوک ہے۔ ڈڈیال کیڑی سائیڈ ہے؟ کوئی چینجنگ نہیں ہوئی۔ کوئی چینجنگ نہیں ہوئی۔ جس طرح صاحب بڑی زیادہ چینجنگ ہونی ہے۔ ہونی بھی نہ، اور سناؤ؟ دعا کری رکھو۔ او عوام سے یاد کرنی ہے آپ۔ یاد کرنی ہے۔ کیا آخنے؟ اس طرح فین ہے۔ ماڑے فین ہے، ماڑے جیڑے فین ہونے کھلانے پلانے والے ہونے۔ اے کیا جی؟ اے عثمان اعظم نے نالا نے۔ اگر سب بہتر سمجھ گیا تو۔ اپنا رکشہ سٹ لگی گیا، کیا وجہ؟ آج بارش ہی پتہ لگا، کہاں گڈی لاندا سی۔ اچھا، بارش اس ویلے؟ جی ہاں۔ اساں تو آخنے بارش ختم ہوئی گئی، تساں آخنے بارش لگی سی ہے۔ صبح میں کروں سا بارش۔ اور مولوی صاحب، کیا حال ہے؟ مولوی صاحب سر، کری گئے جی، ماسی سا کیمرہ راہ سا، کرو نا۔ راہ صاحب، اے کھلتے ہوئے، میں کھلتا ہوا۔ اے کھلتے ہوئے نا۔ میں کو نہ کھلایا جی۔ نہ، نہ، کھلتا سا کھلتے ہو۔ سائیڈاں کھلیا کرو، راہ بند نہ کرو۔ رکشے سا روڈے کھلائی ہونے۔ کتھے کھلتے ہیں؟ روڈے کھلائے ہونے نا۔ نہ، نہ۔ ہاں، روڈا۔ حافظ جی، انہاں سا کوئی ہدایت نی دعا کرائی۔ دعا کرنے، اساں تو 24 گھنٹے دعا کرنے جناب۔ ہدایت نی، ہدایت نی، ہدایت نی دعا کرائی۔ قرآن نہ جی ساڑے ویر نے۔ ہاں جی، بجھنے پھر بھی نہیں۔ بجھنے پھر بھی نہیں۔ عوام آئی رہی ہے بڑیاں دیہاڑیاں بعد بازاراں وچ، ظاہر ہے بازار بند سی ہے، دو سو ترے دیہاڑے بارشاں نی وجہ سے۔ اج انہیں موقع ملیا ہے باہر اچھنے نا، تاں خریداری کری رہے، شاپنگ کری رہے، کپڑے گھنی رہے، جوتے گھنی رہے، تاں لوکاں کی کھلائی پلائی رہے۔ اساں ہن تک کسا نے پلے پڑنے ہیں۔ میں ساڑا مہمان ہاں، کتنے دوروں آیا، او خادم آباد سوں۔ او نہیں، ماڑی تو کیتا مارو برابر ہی ایسے اساں ساریاں چڑھائیاں پینیاں، تساں ساریاں ڈھلائیاں پینیاں۔ جانیاں پینیاں نا، اچھنیاں تاں نہیں پینیاں۔ اے باؤ جی، اس جگہ کون جاننا آ؟ کول اینڈ کول کیفے، ہیش ٹیگ مائی ڈڈیال، عزیز میرج ہال ڈڈیال۔ ماشاءاللہ خوبصورت ایک جگہ ہے اے ڈڈیال نی، اتھا کافی زیادہ عوام اچھنی ہے آئس کریم کھانے واسطے اور شادی میرج ہال وچ۔ اور اس تو بعد اتھا نے مشہور کھانے کھانے واسطے۔ اس پیلس کی ہر بندہ جاننا نا جی۔ اے مشہور پیلس ہے۔ اس جگہ تک سب پچھانی گیا اس وقت کہ کس جگہ اساں موجود ہاں۔ اس روڈا سا اگے اچھو ہے باہر ٹکرائی صفیہ ہسپتال اور ایگزاٹک اور UBL بینک بھی ساں کی ملسی ہے۔ اور اتھے پاسے چلے جاؤ، رمضان شاپنگ سینٹر اور ساں کی کافی زیادہ ورائٹیاں ملسن اس روڈا پر۔ اے لکھیا روڈ، اے روڈ تو کافی زیادہ مشہور ہے نا، جیڑی اساں کی کنی جانی ہے رٹا بائی پاس پر۔ فی الحال ڈڈیال سٹی پہنچی آیا۔ ڈڈیال سٹی چ رش کافی زیادہ، بڑیاں دیہاڑیاں بعد رش اساں نظر آئی رہیا۔ بارشاں دی وجہ سے رش تاں ختم ہوئی گیا سی۔ بارش کھلتی ہے تاں رش دوبارہ اس طرح ہوئی گیا۔ عوام نکلتی ہے باہر شاپنگ واسطے۔ نہ صرف اساں کی مین روڈا پر رش نظر آسی ہے، گلیاں چ بھی رش اس طرح ہے۔ عوام آئی رہی ہے، شاپنگ کری رہی ہے، کپڑے اور جتیاں نی۔ اور بارشاں دی وجہ سے سردی واپس آئی گئی ہے۔ جنہاں لوکاں جرسیاں واپس رکھیاں سن، او انہاں کی مڑی تے کڈنیاں پئی گیاں۔ اے عوام ماڑے خیال چلی گئی ہے گھر ہی۔ اس جگہ اساں کی رش تھوڑا گھٹ نظر آئی رہیا، باقی بازاراں نی نسبت۔ اپنے بازار تو اساں چیک کیتا، اتھا کافی زیادہ رش سی، پر اس بازارے رش اساں کی تھوڑا گھٹ نظر آئی رہیا۔ اس چوکے چ سیم ٹو سیم صورت حال ہوئی ہے، نہ ادھر رش، نہ ادھر رش، تے نہ ادھر رش۔ ادھر تے عوام ہے ہی کوئی نہ۔ اس جا اساں کی دو چار بندے نظر اچھنے، او وی گنے چنے، باقی اساں کی عوام نظر نہیں اچھن لگی۔ ساریاں دکاناں ویران پیاں ہویاں۔ دکاناں آلے وی آخنے کوئی بندہ اچھے تاں اساں بزی ہوواں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے بابے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ کیا وجہ عوام کو نہیں بازارے؟ ذرا بارشاں اتنی ہوئی ہیں تو عوام ہی اتنی زیادہ پھر گھٹی جانی۔ بارشاں سے بعد آخنے عوام زیادہ اچھنی ہے تو۔ نہ، انہاں کیا بارشاں کھاسیاں، انہاں کل سٹارٹ ہو گیا۔ عوام ہی ڈسٹرب ہوئی ہوئی ہے، سردیاں آلے کپڑے کناں، گرمیاں آلے کناں۔ سمجھ کو نہیں آنی پئی، عوام بدل رہی۔ سر، منیاری نی دکان ہے نا؟ بند کری لیو؟ نہ، دکان تو کھلی ہے۔ راتی 9 بجے کھلی رہنی؟ 9 نہیں کھلی رہنی، 7 بجے تک۔ 7 بجے۔ بڑیاں آفراں لگیاں ہوئیاں، پر اے گرمیاں نے کپڑیاں لگیاں، سردیاں نے اپر لگیاں؟ تے تقریباً سردیاں نیاں ہوسن، ظاہر ہے سردیاں ختم ہوئی گیاں نا۔ نہیں، اس وچ لون نہیں، مکس ہے۔ دو دیہاڑے مکھیاں ماریاں ہوسن۔ نا، کسٹمر شادیاں سیزن، اساں پتہ کسٹمر شادیاں چ، بارشاں چ بچنے دے۔ بہت زیادہ۔ چلو جی، ساری دعا ہے کہ اساں کم کاج صحیح چلے۔ اگے اساں رش چیک کرو نا، رش نہ ہونے وچ ہے۔ عوام بالکل نکلی کونی رہی۔ پاپا آخیں، عوام وہ آئی رہی ہے جنہاں نیاں شادیاں آئی دیاں۔ استاد بزی ہے، کلوزنگ کری رہے ماڑے خیال ہی۔ استاد ہن گھر آنی تیاری کرنے پے۔ دکاناں ساریاں بھریاں ہویاں، دکاندار وی انتظار کری رہے کہ گاہک پے، پر گاہک پینا ہی کونی۔ عوام تو چلی گئی ساری گھراں وچ، اور بارشاں نی وجہ سے اساں عوام نظر کونی آئی رہی، اور اس تو بعد برٹش جیہڑے نا، او وی چلے گئے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے، اللہ کا شکر۔ بڑے شرمیلے لوگ بالے ہونے۔ شرم اچھنی جی، نہیں۔ شرم اچھنی ہے نے؟ بہت۔ کس چیز آ شرم؟ ویسے بھی شرم اچھنی۔ یار، لڑنا ہی نہیں جی، کیمرے۔ اساں کیمرہ آن نا تے شرم اچھنی، اپنا کیمرہ آن نال شرم کونی اچھنی۔ اساں کوئی ایسا بنانا ہی کوئی نہ سر۔ پکی گل ہے؟ اساں کوئی نہ۔ تیرا فوٹو ہی نہیں کڈایا نے؟ کیا؟ فوٹو نہیں کدے کڈایا نے؟ فوٹو دا وہ پھر ظاہر ہے، وہ تلا دی چیز ہے نا، انٹرنیٹ پر ویڈیو اپلوڈ کرنا ہے۔ اپلوڈ بھائی، کون سب کون کرے گا؟ وہ ٹک ٹاک۔ نہیں، ٹشو کو نہیں دو جی، ٹشو رکھنا تھا۔ اور سو صحت پاک ٹھیک ہے؟ اللہ شکر۔ کم کاج کیسا جئی رہیا؟ اللہ پاک نا کرم۔ آنے دو دیہاڑے بارشاں کی وجہ سے کم کاج سلو ہویا وا۔ کم کاج، مہربانی، عید، مہربانی، کی بعد واجہ ڈاؤن ہویا وا، انشاءاللہ اگلے دن شادیاں نا سیزن ہے، انشاءاللہ ٹھیک ہوسی۔ بارشاں کھلسن دے۔ بارشاں کھلی گئیاں، بس اجا نا دن۔ نہ، کل بھی آیا۔ بازاراں وزٹ اج کرنے لگے ہو؟ نہ، نہ، اساں کرنے رہنے آں وزٹ۔ ہفتے بعد، 10 دن بعد اچھنے رہنے آں۔ پر بارشاں سے بعد آج پہلی واری آئے آں۔ ٹھنڈ سی نا بارشاں وچ۔ بارشاں وچ نا بارش، بہت سوہنا ویو پیا ہوا نا۔ جسا دھوپ نکلی، اسا گرمی ہوئی جانی ہے، جسا بارش ہونی ہے، اسا سردی ہوئی جانی ہے۔ عوام وی پریشان ہے کہ گرمیاں والے کپڑے کناں یا سردیاں والے کناں۔ نہیں، اساں مکس لائے ہوئے۔ گرمیاں وچ چلے، سردیاں وچ وی چلے۔ اچھا، مکس کلر ہے۔ مکس ہے۔ دو موسم چلے۔ ٹھیک ہے۔ میں وی اب بن گیا ساں۔ کپڑے وی تو تکو نا، پھلاں والے کپڑے لانے۔ ہاں۔ ادھر ویڈیو دا کٹی دا کلپ لائے، کچھ اور وے وچ جانا لے۔ بہتری ہوسی، بہتری ہوسی ہے۔ اساں ٹھلنے آں جی ادھر نیچے گلی وچ، جدھر اساں کم سی مین، او اساں جانا سی نیچے الیکٹرانک دکاناں پر۔ اتھوں اساں کننی سی چیز، او ذرا پورے بازارے تے آئی کونی، او جیہڑی دکان ہے نا، شاپ ہے نا، او نیچے ہے۔ سو سنیارا گلی سو اساں جئی رہے ہیں واپس اپر مین روڈ والی سائیڈ، اتھا رش نی صورت حال ہے، بنے بازاراں نسبت کافی زیادہ ہے۔ پچھلے دنی بارشاں ہوئی رہی سن، بارشاں کی وجہ سے عوام باہر نہیں سی نکلی رہی۔ ہن اسا بارش کھلتی ہے، عوام آئی رہی ہے بازاراں وچ شاپنگ کرنے واسطے۔ اور عوام جیہڑی اچھنی نا، او شام نے ٹائم اچھنی ہے، دیہاڑی نے ٹائم نہیں اچھنی، کیونکہ دیہاڑی نے ٹائم ہونی ہے گرمی، تے سو عوام دیہاڑی نے ٹائم کرنی ہے آرام، اور اچھنی ہے شام نے ٹائم۔ چوکا چ بھی اور اس سائیڈ بھی رش ہی رش، رش ہی رش، اور عوام ہی عوام صحیح نظر آئی رہی سی۔ ہر شاپ ہے، کوئی شاپ تساں کی بند نظر نہیں اچھنی۔ ساریاں دکاناں کھلیاں، عوام اتھے جئی رہی، کپڑے جتے کنی رہی، اور یو کے والی عوام خاص کری نا، کنی رہی ہے گولڈ، سونا کنی رہی ہے عوام اس وقت۔ حال تکی نا تساں وی کہ بازارے کافی زیادہ رش ہے جی۔ عوام آئی رہی ہے باہر شاپنگ کرنے واسطے، اور کجھ عوام شاپنگ کری تو واپس جئی رہی ہے گھراں نی جانب، اور ساری جیہڑی عوام آئی ہے نا، او اسا جانب سو آئی ہے، کیونکہ ادھر امیراں علاقہ ہے نا، ظاہر ہے ڈڈیال نا دارالحکومت وی اس سائیڈ ہی ہے۔ سو عوام جیہڑی ایسی نا، او ساری اتھے ہی ایسی ہے، اور کدھر جاسی ہے؟ اور نال ڈڈیال وچ نویاں سو نویاں شاپاں کھلی دیاں، تے سو انہاں کی اتھے نویں سو نویں ورائٹی ملسی ہے۔ پیاریاں ورائٹیاں، پیاریاں رونقاں ڈڈیال سٹی نیاں۔ بارشاں سو بعد ڈڈیال سٹی نی صورت حال کافی زیادہ بہتر ہے، عوام آئی رہی ہے باہر شاپنگ واسطے۔ کیا حال ہے جناب؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے۔ طبیعت کیسی ہے؟ اللہ کا شکر، سو سے ٹھیک ہے؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ اور سناؤ؟ آنے مکھیاں مارنے پے ہو؟ نہ، وہ گاہک آیا سی تے وہ گاہک فارغ کری تے ہن آرام نال کر۔ گاہک یو کے آلا آئی رہیا ہے۔ ہور کوئی آئی کون رہیا؟ برٹش بہوں آئے نے۔ برٹش آئی رہے نا۔ شادیاں نا سیزن ہے۔ شادیاں سیزن آئی گیا تاں تساں آنے بڑے خوش ہو، بھنگڑے پانے ہو راتی دیہاڑی۔ بس اپنی نصیب پر انتظار پر بیٹھے ہاں۔ ہور سناؤ، خیریت ہے؟ دو دیہاڑی تاں مکھیاں ماریاں ہوسن نا۔ وہ کس طرح؟ بارشاں نی وجہ سوں۔ آہو، بالکل۔ پر اگے پاپا ملیا ہونا سا، بارشاں وچ ہی کم چلنا رہیا، کیاں کہ ہن شادیاں نا سیزن آئی گیا، عوام شادیاں آلی شاپنگ کری رہی ہے۔ جیہڑے شادی نے گاہک ہونے نا، وہ بارشیں وچ آئی جانے، وہ اپنا شاپنگ ضرور کرسی۔ کیسی شاپنگ کرنے؟ کپڑے نی، جتیاں نی؟ نہ، فراکیں نی ہے، جو فراک ہونے۔ ہائے ہائے، یہ جیاں فراکاں ہون تاں ظاہر ہے جی عوام ایسی ہے، ماشاءاللہ پیاریاں پیاریاں فراکاں لگیاں ہوئیاں۔ یہ ساریاں شادی والیاں لگیاں ہوئیاں۔ بالکل، ماشاءاللہ، دیکھو نا۔ قیمت وی اوہے ہوسی نا؟ قیمت مناسب ہوسی نا۔ مناسب ہے۔ بالکل۔ اس ویلے اساں موجود ہاں برادر کلیکشن، کاظمی پلازہ، ڈڈیال، فرسٹ فلور۔ تے اتھوں ماشاءاللہ ایک سو ایک پیارا تساں کی سوٹ ملسی ہے۔ اور تکی تساں دل وی خوش ہوسی۔ اجے کپڑے تساں کی انشاءاللہ پورے ڈڈیال سٹی سوں نہیں ملن گے، جیڑے تساں کی اتھوں ملسن۔ تانا سوٹ نہیں ہونا، گول قمیص، لیڈیز وی ہے نا، گول قمیص ہے۔ اچھا جی، گول قمیص دے سوٹ آئی گئے ماشاءاللہ۔ اساں اتھا چیک کری رہے، کافی زیادہ ورائٹیاں موجود ہیں۔ اور نیچا وی نا کافی پیارا کم ہویا ہے جی۔ اور پار اساں چیک کری رہے سو، اتھا وی ماشاءاللہ پیارے سوٹ لگے ہوئے۔ اور اس طرح وی جیڑا کم ہویا نا، اوہ وی گول وچ ہویا اور سائیڈا اس نے کڑھائی وچ کم ہویا۔ ماشاءاللہ پیارے سوٹ آئے اور یہ سارے گرمیاں نے سوٹ ہے۔ ظاہر ہے ہن سردیاں تے اینڈ لگیاں ہوئیاں، تاں عوام وی پریشان ہوئی، بارشاں نی وجہ سے اساں سردیاں نے کپڑے گھننا، گرمیاں نے گھننا۔ اس وچ دوسرا رنگ بے بی پنک۔ بے بی پنک، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ جی، پیارے کلر آئے ہوئے خان صاحب ہوراں کول۔ اس نے اوپر تساں کم چیک کرو جی، ماشاءاللہ۔ اور اس نا کلر وی بہت ہی پیارا ہے۔ یہ کلر اساں فرسٹ ٹائم تکی رہے ہیں۔ خان ماشاءاللہ اج پیارے کلر کڈی رہیا۔ سوٹ ماشاءاللہ انہاں پیارے پیارے آندے اور کوالٹی وی انہاں نی ماشاءاللہ اچھی ہے۔ بلیک وچ وائٹ کم ہویا، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا لگی رہیا ہے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، پیارے کلر، اے یلو وچ ہے۔ اے تساں مہندی وی لائی سکنے او، ویسے وی تساں لائی سکنے او۔ ایک سو ایک پیارا تساں سوٹ ملسی ہے۔ اور اے ساریاں ورائٹیاں گرمیاں نیاں، سردیاں نیاں؟ گرمی ہے۔ تاں عوام انہاں سوٹ گھنسی ہے گرمیاں نے، ہن کہ نہیں تاں سردیاں نے کرسی وی کیہ عوام۔ بالکل۔ سنبھالی تاں رکھنے پیسن نا گھر فیر۔ اے دیکھو ماشاءاللہ، پرپل رنگ ہے۔ پرپل رنگ ہے ماشاءاللہ، اس پر کڑھائی بہت ہی پیاری ہوئی ہے۔ خان صاحب، کیہ پرائس جائی رہی ہے اس نی؟ اس نے 6.5۔ تے کپڑا کیڑا ہے؟ یہ دو آیا، لان وچ نے۔ لان وچ ہے؟ ہاں، ہاں۔ گرمی ہے نا۔ گرمی والا کپڑا ہے۔ اور اس کی قیمت کیا بھائی نے؟ 6500۔ 6500۔ تو انشاءاللہ اور مناسب ہوسن۔ انشاءاللہ، دیکھو نا، ماشاءاللہ، کیمرے۔ کافی زیادہ ورائٹیاں اتھے لگیاں ہوئیاں۔ یہ سارے سوٹ ہی گول وچ ہے؟ گول قمیص والے، اس تو بعد یہ لگے ہوئے۔ ٹرینڈ ہن چلی رہیا، کیہ وجہ سے سارے گول آندے؟ یہ کچھ آرڈر سی نا، آنے گول قمیص والے چاہینے، تے نال تھلا پلازو ہے۔ ٹراؤزر کھلیاں پینچیاں والے ہونے۔ کھلیاں پینچیاں والے، بالکل۔ اے ٹراؤزر وچ فرمائش نے۔ گاہک نا فرمائش ہے، سارے چیک کریے، سوٹ وی کھلا ہونا ہے۔ بالکل۔ گرمی چ تھوڑا جہا کھلا ٹھیک ہے نا۔ ہاں، چمٹنا نہیں نال، پسینے نی وجہ سے، اور ہوا وی لگنی ہے۔ اس تو بعد تکو جی یلو۔ یلو کلر جی چیک کراؤ جی، ماشاءاللہ پیارے پیارے سوٹ آئے خان صاحب ہوراں نے۔ اے تساں کی گول چ ملسی ہے۔ ماشاءاللہ، پیارے پیارے رنگ نے۔ کڑھائی ساریاں سیم ہی ہے، سیم پرائس۔ خالی کلر نا فرق ہے۔ رنگ اپنے اپنے جی نے، ماشاءاللہ، دیکھو نا۔ ماشاءاللہ جی۔ پیارے کلر آئے اور کم وی نا ماشاءاللہ پیارا ہویا ہوا ہے۔ تو خان صاحب نی دکان تساں کی ہر قسم نی ورائٹی ملسی ہے۔ خاص کر تے شادیاں نی ورائٹی تاں اتھوں پکی تساں کی ملسی ہے نا۔ ماشاءاللہ، کٹدانے والے، موتی والے سوٹ نے۔ یہ سارے موتیاں دے سوٹ ہیں اور ساریاں جیڑیاں ورائٹیاں لگیاں ہون نا، یہ ساریاں شادی والیاں ورائٹیاں لگیاں ہوئیاں۔ بالکل، اے کیمرے مارو، ماشاءاللہ اے دیکھو۔ ماشاءاللہ۔ اے تساں چیک کرو جی، چمک اس نی چیک کرو ایک واری۔ اے سلوانے پیسن نا؟ اے سوانے پینے، اساں کول تے درزی وی ہے نے ماشاءاللہ۔ تے اساں نے اے بہن بھرا اے اس نے پڑوسی ہے۔ شاپ پر اچھو، تساں وزٹ کرو ایک واری۔ ماشاءاللہ، تساں اس نی چمک ایک واری چیک کرو ہے جی۔ اے کیمرے۔ راتی اگر بجلی گئی ہوئے تاں وی یہ چمکسن۔ بالکل، دو گولڈن ہے، چار وائٹ، ترے بے بی پنک، چار مہندی، ترے بلیک، آسمانی، میرون، ماشاءاللہ تکو نا، چار چار۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، ڈفرنٹ سو ڈفرنٹ تساں ورائٹیاں ملسن اور ڈفرنٹ کلر ملسن۔ ایک سو ایک پیارا تساں کی سوٹ ملسی ہے اس شاپا توں، برادر کلیکشن توں۔ اور بیک سائیڈ تساں کی مردانہ سوٹ وی ملسن، اور اگر تساں کی دوپٹے چاہینے میچنگ والے، اوہ وی ملسن۔ تو ویسے اگر تساں کوئی چاہینا، تاں وی اتھوں تساں کی ملسی ہے خاص ورائٹی۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو، ایک سو ایک پیارا سوٹ تساں کی اتھوں ملسی ہے۔ خاص کر تے اے کلر تساں چیک کرو جی، بہت ہی پیارا کلر ہے جی۔ امین بھائی، کیہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے؟ سناؤ۔ اللہ کا شکر، بادشاہ جو سب مالک آ ہی رہے ہوئے ہیں۔ السلام علیکم۔ صبح نے اتھے ہو؟ ہن ادھر آئے ہوئے ہیں، ویڈیو بنائی سی نا کہ ویسے پھر ٹری رہے ہو؟ اپر کوئی شاپ تو ہولی جئی رکھی ہے، کوئی سیٹ اپ تھوڑا کیتا ہے۔ اچھا، اپنی شاپ رکھی ہے؟ کس نی؟ اے چاچی جی سامان نہیں دیتا یہ۔ ایتھے اپر کوئی اوپننگ شوپننگ سیٹنگ وغیرہ ہوئی گئی ہے؟ اوپننگ ہے، وہ دو تین دناں دا کرنا ہے۔ چلو جی، انشاءاللہ چکر لگسی ہے ایتھے اپر۔ چلو جی، جزاک اللہ، شکریہ۔ تیاری ہوئی گئی ہے جی گھر آلی طرف، پے گئیاں شاماں، ہوئی گئیاں لائٹاں آن۔ مغرب نی اذان وی ہوئی رہی ہے۔ خان وی کلوزنگ کری گیا تھا۔ خان سردی ہے، کلوزنگ کرو فیر جلو گھر۔ اساں نی تیاری گھرا نی طرف ہوئی گیا، اساں تک پہنچ بتایا صورتحال۔ لائٹاں تساں کی آن ہوئیاں نظر آئی رہیاں، عوام ہن تے جائی رہی، لائٹاں بل تے جائی رہی ہیں۔ تے اساں ہن جلے ہاں گھر ہی۔ کیونکہ حالات ہن تھوڑے ڈفرنٹ ہوئے وے۔